Ni sa bula, ni mata vinaka tale mai na tacikeitou eda sa dau sota ka veinaki tiko meda mai sota ena tiki ni gauna oqo. Vinaka vakalevu sara na nomuni sa baci digitaka meda mai veirogoci domo tale ka veivotaitaka na lewe ni lalakai e tiko me noda ena tiki ni gauna oqo. Keitou via kaya tale yani ni sa bula vinaka. So vei keda tarai keda tiko na yalo lailai ena tiki ni gauna oqo. Rarawa tiko beka na yalo, mavoa beka, sega beka ni taucoko tiko na veiwekani e tiko ena noda veimata veiwekani, veivuvale, na veimataqali, na veiyavusa se veikorokoro. Keitou sa kidavaki kemuni tiko yani ke o ni vakatudaliga tiko mai ena tiki ni gauna oqo. Ena taudaku kei Viti, ni sa bula vinaka. Lai qaravi tavi, lako vakacakacaka, se o ni sa digitaka mo ni lai vakaitikotiko tudei, keitou kidavaki kemuni ena bula vinaka sa taka mai vua na noda Kalou. Ni bula vinaka ragone. Sa da vavaca tiko mai na gauna me sa na tekivu kina na vuli. Ni yalo vinaka me sa vakarautaki na mona, vakarautaki na vakasama, na yago me na tu vakavinaka, ka sa guilecavi, kolotaki laivi na vakanananu ni sereki kei na marau ni vakatawase. Me vakarau na bula na vakasama ni da sa na tadolova tale yani e dua na macawa vou ni vuli. Ni sa bula vinaka. Drau sa bula vinaka na italatala. Vinaka vakalevu sara na vakaio me da mai lewe ni veitalanoa oqo ena tiki ni gauna oqo. Vei kemuni na dau wasea tiko na itukutuku oqo, ni dau share, vota tiko yani vei ira tale eso, vinaka vakalevu. Vei kemuni na sa dau vakabula tiko mai, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Sa na sega beka ni da cavuta kece na levu ni veiyaca era yaco tiko mai. Keitou sa vakabauta ga ni kilai kemuni tiko na Kalou ena tiki ni gauna oqo. De sa vinaka me dua noda masu, talatala Lepani, kerekere me sa dua mada noda masu. Turaga, vinaka vakalevu tale na gauna vinaka keimami mai dabe, keimami wasei kina mai na nomuni vosa. Nomuni vosa sa yaco taudonu mai me veivakarautaki, veivukei ka veisotavi ena neimami lakolako ni bula ena vanua lomani oqo Viti ena vula oqo January. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni sa vakila tiko Turaga na gauna keimami bula kina. O ni sa tukuna mai na itukutuku me vakarautaki keimami vakatamata yadua, vakamatavuvale, vaka na yasana tiko ga vua na Kalou, me keimami rawa ni vakarautaki vakavinaka ena dina kei na bula na nomuni vosa. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na wasea vata kei keimami na ulutaga vinaka oqo. Ni na veivakararamataki kina na Kalou me keimami rawa ni na kila na ulutaga oqo, ulutaga bibi, neimami lomavata tu ni ena yalo malumalumu. Vinaka vakalevu na nomuni na vukei keimami ena votai ni nomuni vosa ni siga nikua. Qori saka na kerekere sa cabo tiko na vakanuinui, na vakabauta, na vakavinavinaka, na yacamuni tabu Jisu na neitou iVakabula. Emeni, emeni. Emeni. Ra veiwekani, dua na iulutaga vinaka eda na veitalanoa kina. Ulutaga dina, iulutaga e tara na noda bula vakaitikotiko ena veisiga. Sa dau vakawasoma na kena rogoci tiko, saravi ena retio yaloyalo, wiliki ena veinisuvea, vakarogoci ena walesi ka rogo e vukavuka tu na kena itukutuku ni so na gauna e sega ni dau yaco tiko na yalo vata, na dua vata, na cakacaka vata ena noda veitikotiko, e? Rawa ni yaco beka me a volati tiko kina na bula vakavanua, se na veiliutaki vakavanua, na bula ni matavuvale, se na kedra maliwa mada ga na mataveitacini, ena kena veitalanoataki eso na iyau era a biuta toka mai na qase. Ena vuku ni vakasama ya keitou sa nuitaka ni veitalanoa nikua ena rawa ni vukei keda tale ga. Ka sega wale ga ni tara na bula valotu ena kena vuabale ena drodrova yani na noda veitikotiko, na veimatavuvale, na veiyavusa, na noda veikorokoro. Kemudrau turaga, noda tou ulutaga? Na lomavata se yalovata ena yalo malumalumu. Ena yalo malumalumu, e? Ulutaga vinaka. E cava na veibasai ni lomavata? Veicudruvi, veicati, dui yaloyalo. Na cava na kauta mai na dui yaloyalo? Kauta ga mai na leqa, na veiba, na veicudruvi. Veicudruvi. Tawase kina. Tawase, sega wale ga i tawase. Sa tawase o kei rau. Oti a curu tale mai dua, ko na ilawalawa lako sa na qo, rau lai tawase tale. Oti a lai tawase tale, raica na tawase kina tatawasewase. Na kavoro, se baci kavoro, kina kakavorovoro. Era ni yaco sara so na gauna sa na viavia voleka me kakavuruvuru. Kemudrau turaga, na cava e kauta tiko mai na vakasama na talei ni yalovata qori? Na ka e talei na vakanananu qo, wilika mada na Filipai na wase e rua, e. Eso Filipai wase e rua. E basika tiko kina na vakanananu koya tu mai qo o Paula me baleta na yalo vata, na loma vata, e. Wase e rua tikina e rua. Mo dou vakayacora sara na noqu marau. Mo dou loma vata kina, mo dou tautauvata ena loloma, mo dou loma vata, mo dou yalo vata. Kaya tiko o Paula, na iyaloyalo ni mo dou yalo vata, loma vata, ena kauta mai vei au na vakacegu, na marau levu. Baleta o yau e dua tiko na dauniveiqaravi vei kemuni, e? Ia e vua tiko vei kemudrau na veiwekani. Na vua ni noda lotu vinaka, na vua ni noda sa tamata vakabulai, na vua ni noda sa muri Jisu. Qo na vuana, ena basika na yalo vata. Dokai tu me da vosa unity in diversity. Dina ga ni da duidui, tagane yalewa. Dina ga ni da tiko ena dua na tikotiko, duidui na vakatagedegede ni vuli kei na rawa ka. Ia ni da sa mai tiko ena dua na matavuvale, se da mai tiko ena dua na loma ni soqosoqo lotu. E dua na ka qo ena basika ni sa tiko na Kalou. E talei na vakanananu qo. O dou na loma vata, dou na yalo vata, dou na tautauvata ena bula ni loloma. Tautauvata ena bula ni loloma. Baleta au vinakata meu kaya, na Yalo Tabu ko e turaga tiko ni noda bula vakatamata yadua, e sega ni yalana na matalotu, e? Na tamata ga e kila ni lotu vaKarisito, e nei Jisu Karisito, e kainaki. Ia ni sa tiko na Yalo Tabu, na Vola Tabu kaya vaqo, Kalatia 5:22. Ia na vua ni Yalo Tabu. And the fruit of the Spirit is love. O Paula qai vakamatatataka na loloma ya ena imatai ni Korinica wase 13 tikina e 4 lako sobu, tikina e 13 lako sobu, tikina e 4, e. Sa dau vosota vakadede na loloma, sa sega ni cudrucudru na loloma, sa sega ni rekitaka na ca na loloma. Ia sa ubia na ka kece ga na loloma, sa vakanuinuitaka na ka kece ga. Da na qai raica tiko na loloma, e levu na ivalavala ni bula vakalou e ravita mai. Kaya tiko vaqo o Paula, e dou na solia vei au, dou na vakayacora na noqu marau, ni dou sa tautauvata ena loloma, ena bula ni loloma. O Paula e vakaraitaka tale vei Kolosa e dua sara na itukutuku talei. Au na wilika vei keda qo, baleta qo na vakasama e talei ena tikina qo. Kolosa wase 3 tikina e 12, kemuni na veiwekani. O koya mo dou qai vakaisulu me vaka dou sa nona digitaki na Kalou. Oi kemudou na yalo savasava ka dau lomani. Da na raica ke, keda na dau lomani, keda na nona yalo savasava na Kalou, keda me da vakaisulu. E dua tiko na isulu me da na vakaisulu kina. Qai kaya na tikina qo, me da vakaisulu ena yalo e dau loloma, ena yalo e vinaka, ena yalo e malumalumu, ena yalo e malua, ena yalo e dau vosota vakadede. Sa qai kaya na tikina sara i ra, ia me liu na ka kece ga oqo na dau loloma, o koya oqo sa ivau vinaka sara. Totoka na vakanananu oqo kemudou na veiwekani, na ivakarau ni yalo. Na noda bula vakalotu e vakasulumi tiko na ivakarau ni yaloda. Ia na noda isulu na lotu vaKarisito. E tiko na noda isulusulu na lotu vaKarisito ni vakaraitaka na iVola Tabu. Ia na itovo ni yalo me laurai tiko vei keda, na yalo vinaka, na yalo loloma, na yalo malumalumu, na yalo malua. Ka da na raica tiko na ulutaga keitou na veisei tiko ena macawa oqo na veiwekani, na noda loma vata, na noda duavata tu ena yalo e malumalumu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Dua na cauravou, keirau a vuli vata, na yacana o Seremaia Kolini Baravi, raici cauravou beka na itotoya. E sa qai vuli vakacegu tiko nikua. Eda tukuna vaqo o koya, e dua ga na kena leqa tiko qo. Eda tamata vata ga. Eda dui monamona. Eda dui monamona tiko. Ko na dui monamona ga na qo, ko vakavu leqa tiko. Na vakasama ni dui monamona, se na noda vinakata me da dui rawata ga na ka koya e donu vei keda, ko logologo vinaka. Ia na vakasama e tiko, tou lako mada, eda na talei ni bula mai na were o Iteni. O Ivi vata kei Atama, e. Rau lako vata, io, rau cakacaka veiqaravi, dau veivuke yaga, e. Na Ezer Kenegdo, e. Ezer Kenegdo, ka vaka e dua na dau veivuke, e yaga, e sega ni vaka me second class. With equality, e. E rau tautauvata. Dina ga ni o keda vaka me da tukuna tiko nikua. O cecere na cava, na tagane mai na yalewa, e. Ia ni cavuta o koya na Kenegdo, Ezer Kenegdo. O koya e tukuna tiko vaqo o koya, rau tautauvata. Na vanua e leka kina o koya na tagane, na ka e sega ni rawa ni qarava o koya, o Atama. Ia na vanua e curu kina o cei? O Ivi, me bonata na vanua ya, e. Tou na qai tara vakamalua dua na gauna ena veitalanoa vakayacori ena station qo na Hope Channel Fiji. Ia, na gauna sa yaco kina na leqa. Gauna qai tarogi Atama kina na Kalou. Na cava na imatai ni ka sa yaco? E, yalewa. Sa beitaki yalewa sara ga o koya. Ko na beitaki yalewa ga, rau sa cava? Tawase. E, sa yaco sara ga na tawase. O yalewa sa beitaki cei? Gata. Sa beitaki gata. Ko na tatawasewase qo. E sa tiki tiko mai ni bula, ena nona vinakata e dua me cava? Me maroroi koya. E dua ga me vakadonui koya, me bula o koya, cola o koya, sa na kena sasa, e? Ko dou tukuni tiko nikua. Kevaka e caka e dua na cakacaka, tukuna na totoka iliuliu. Qai rawa vakavinaka. E? Rogorogo vinaka, ra veitalanoataka na tamata, cecere, lagilagi na kena itukutuku. O cei via taura na kena lagilagi? Liuliu. O liuliu. Kasura. Ra veibeitaki. Beitaki o ratou na cava? Beitaki o ratou na colata na itavi. O ratou ga o ratou. E? E dau soula, e? Ko na lesu mai na ivalu. Na tani sa mai na 15. Ai, ai. Au nanuma ga e tukuni vakarau seni ka taucoko e so na rorogo, au rogoca tu qo e. Qai cava tukuna ko, io, sega. Dua na koya, o ira ga na cava? O ira ga na tamata qo era. Okay. Ko na vakasama ni tatawasewase a yaco tiko na isoqosoqo lotu mai Filipai, e? E ka dina. Me vaka ga na dina ni veitawase ko dou tiko vei keda, e? Da tiko vata ga dua na vale. Ratou qo tiko da soqosoqo lotu. Keda tiko vata ga dua na vale. So na gauna sa mani ca sara vakalevu. Sa rau dau rogoci ni o tata moce sitting room. Nana moce vei? Io, e ke sega, dua davo tale ni loga. Dua moce ra. Ia ke rau sa davo vata ga na loga. Dui vukivuki. Dua e qara lalaga, dua e qara sobu, e? Duidui, ya. Duidui. Na duidui. Saqa na kemu, vakarau cava? Vakarau teki galugalu mai. Biu galugalu mai. Sini dabi vana sani pinika. Sini dabi vana sani pinika, na kana duadua toka yani. Okay, ya. Vosa tiko, masa. Na duavata o koya e dua na kaukauwa levu tiko kina, e? Dua na kaukauwa levu e tiko ena duavata. Ia, na duavata qo e dodonu me sala vata kei na yalo e malumalumu. Baleta na gauna rau na qo vaka e rua tiko na veiwekani, vaka e tiko e rua na chain, rau veimokomoko ka sega ni rau na tasere. Na duavata me sala vata kei na yalo malumalumu. Na gauna e laurai kina na yavu qo kei na vakanananu qo kei na vakasama qo, ni rau veidre rau na rua qo. E koya e matata tiko kina na kena iyaloyalo, tou raica tiko na ka, ena ka vinaka qo, na gauna ga rau tasere kina rau qo, koya me vaka na ka iko sa vamatalataka tiko ya. Sa na laurai levu sara ga na iyaloyalo. Oi sa, dua na duidui sa tiko. E sega ni na vunitaki rawa. Sega ni na vunitaki rawa. E caka o ka toki o Paula, ia kevaka. Ke dina, kevaka. Sa tu na veivakacegui ena vuku i Karisito. E tu na ka raica, kevaka e tiko, sigi tu na koya sa tiko. Kevaka. Ke tiko qori. Ke tiko ya. E? Kevaka sa tu na veivakacegui ena vuku i Karisito, se tu na veivakalecataki ni loloma, se tu na veilomani ni cava? Ni Yalo Tabu, se tu na yalololoma kei na yalo vinaka. Vinaka, qai tu na ko koya. Ke tiko ya, ia, mo dou vakayacora sara na noqu marau, na ka ena marautaka koya oqo, mera cava? Loma. Mera lomavata kina. Mo dou tautauvata ena loloma. Mo dou lomavata, mo dou yalo vata. Mo dou yalo vata. Au sa vica na vata oqo, tautauvata, yalo vata, loma. Vata. Lomavata. Ko tu na koya, ena ka marautaki sara vua. Ke yaco ya. E qo, baleta o raica. Kevaka sa tu na koya mera tautauvata, ke baleta me yaco tiko. Dua na ka e yaco tiko na kena duidui, yaco tiko. Ia, ke tukuna o koya, yaco tiko qori, dou sega ni dou lomavata. Ke baleta ra sega ni cava, duavata tiko ena ka dodonu me caka, e? Tautauvata tiko na loloma, kena bale duidui tiko, e sega ni yaco basi laurai tiko na loloma ena kena mai. E sega, duidui tiko na matana. Tou lai cakacaka, sa karua ga ni veitalanoa ni ka ko dou volai tu na sitoa, e? Baleti ratou o nobody, o everybody, anybody. O io, somebody, everybody, anybody, vata kei nobody, e. Nanumi tiko na ka qo, cakacaka qo. Rawa ni cakava kece ga o everybody. Oti sa qai tukuna o everybody, o somebody. Tukuna somebody, sega, anybody. Oti sa koya gona taudua ga me cakava. O koya na nobody. Ko sa qai sigi cakava. O qai sigi caka na cakacaka. Baleta gona ya, ni yaco tiko na duidui. Ia, koya ko tatau tiko kina ke o koya. Ena duidui sa yaco tiko na veisoqosoqo lotu. I kemudrau na itokani. Itala se bera mada ga ni toso. Dua na vosa ko e vagataki tiko na lomavata kei na yalovata, e? Dou raica na kena vosa vapalagi e vagataki tiko. Be like-minded, sa qai kaya, having the same love, having been one accord, of one mind. Lomavata kei na yalovata, ena kena vavalagi, vagataki tiko kina na mind. Na Roma na wase 12, tikina e 2, kaci vaqo na tikina ya. Dou kakua ni vakatauvatani kemudou kei ira sa vakavuravura, ia me vakavoui ga na yalomudou, mo dou rawa ni kila kina na loma ni Kalou. E kena vavalagi kaci vaqo, don't be conformed to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Eda na raica na yalomu, kei na kena vavalagi vakayagataki tu na mind, se na noda vakasama, e? Koya sa ori ka bibi gona kina, eda na raica eke, na noda vakasama, koya yaco kece sara tu ga kina na vakatulewa, koya yaco sara tu kece tu kina na na veika kece eda vakayacora na veisiga, e vakatulewataki tu mai na lomada kei na yaloda, o koya tiko na noda vakasama, e? Ko beka we. Vinaka, raica qori na Kalatia wase 5, tikina e 26. Dua na ka rawa ni vakavuna tiko na cava? E yali tiko ni yalo vata qo. Me kauta mai. E rawa ga ni yaco kevaka e tiko na yalo malumalumu. Itala kerekere ni raica mada mai na Jemesa 3, e? Jemesa 3:16. Okay, au na wilika yani vei kemudou qo, e? Qori ka e tukuna. Kalatia 5:26. Meda kakua ni gadreva meda dokai wale ga. Me dokai keda, meda vinakata me noda na veidokai qo. E tukuna vaka o koya, se veicudruvi, se veivuvutaki. Okay, na veivuvutaki, na noqu nanuma ni au sega ni taleitaka ni rawa e dua na ka vinaka vei. Ni sa na. Au vinakata na veidokai, na cecere, me noqu tiko ga keitou na lewe ni matavuvale, e? Koya qo ni yaco tiko, yaco tiko na cava? Yaco tiko na duidui, basika tiko na duidui. E tukuni ya, sa rawaka nomu matavuvale, tiko lo ga vei cei? Tiko la vei kemudou, na gauna tabaka kina na Facebook. A lau sara ga. E sa, o vaka o, kevaka e dua nomu rawaka, ke dua na ituvatuva via cakava, tukuna ratou kua ni tabaka, kua ni uvuta na kena davui. Tiko lo ga vei cei? Tiko lo ga vei iko, baleta na tasere tu qo. Na duidui koya rawa ni kauta tu mai. E qo e yaco tiko na isoqosoqo lotu na gauna ya. Yaco tale ga ni koya, talatala Jemesa. Jemesa 3:16. Io, kevaka sa tu na vuvu kei na veiba, sa tu kina na veisei kei na cakacaka kece ga e ca. Kevaka sa tu na vuvu, sa basika na veiba, na kutuna koya, sa na tu ena vanua ya e dua na ka levu, na veisei sa na basika, na ka kece ga e caka sa na caka tu ena dela ni ka ca. Sa na sega ni dua na ka vinaka ena vakayacori. Na waka na koro tou tiko mai ra, sa na waka na koro tou tiko mai ra, sa mai basika e cake, io. Na vua na koro qai laurai tiko e cake. Sere, Sa na sega ni dua na ka vinaka ena basika, se dua na ka ena laurai. Koya tou raica tiko qo, dina beka ni tou sa veivulei tiko mai ena vakasama ni duavata ena noda tou lesoni sa oti, e? Io. Io qo, tou sa mai raica tale ga qo. Ni o Paula tale ga e a lako curuma tale ga e dua na dredre qo, ni sotava o koya e dua na ka ena gauna tale ga ni nona veiqaravi. Kena ibale, vei keda tale ga ena gauna qo, ena sega ni dredre meda na lako curuma tale ga na dredre qo, e? Na gauna ni sega ni laurai na duavata. Kena ibale, ia tou vakavinavinaka ni tou na lako tiko qo ena noda tou vuli qo. Dina beka ga ni sa tukuni tiko o Paula na veika sa tu tiko, ia na takosovi, na cava na kena iwali. Io, o vakavinavinaka kina na, o keda na bula ni vuravura qo, rau veibasai toka kei na bula ni noda veilotu. Na vuravura qo, keda lai kalasi dua, rua, tolu, meda yaco sara i cake, da veisisivi i cake, we compete. Koya keda dau vinakata meda vakaraitaka kina, o, au sa rawata qo, au sa rawata qo. Baleta keda veisisivi i cake. Koya na vuna e vakataki tu mai kina na vosa qo na veivuvutaki. Baleta na vuravura qo, e tiki ni bula ni vuravura qo, na veisisivi i cake. Meda lai vakaitutu, meda dua tani, e? Ia, na iVola Tabu sa qai kaya tiko, raica, kevaka dou vinakata mo dou veilomani, dou duavata ena loma ni soqosoqo lotu, mo dou cava? Mo dou cakava ena cava? Ena gaunisala ni veiyalomalua, yalomalumalumu. Baleta na vuravura qo sa tiki tu ni noda bula, na, da vinakata meda cakava e dua na ka, meda na vinaka cake. Kevaka eda vakayagataka tu na yalo ni veisisivi, e? Meda, so na gauna keda sa lai tabaka sara kina na noda vinaka, na ka eda rawata. Ka au vinakata meu kaya e dua na ka ni tou ulutaga tiko na macawa qo, na lomavata kei na duavata ena rawa ga ni da sa ena yalo malumalumu. Dina ni ko sa rawaka vakayago ena vuravura qo, e kaya tiko mo yalo malumalumu. So ko tiko toka vakamalua, me ko kakua sara ni ko vakaraitaki iko, baleta na basika mai kina so tale era na vuvutakini iko. Baleta e keda na sega ni kila ka vinaka da dau via cakava. So era dau rai tani tu ga ena nodra nanuma. Ka na basika tiko mai kina na vosa qo ni vuvu, koya e leqa tiko kina qo na soqosoqo lotu e Filipai. Nodra veivuvutaki sa kauta mai na dui yaloyalo, ka ra sa sega ni lomavata. Koya e kaya tiko na Kalatia wase 5, e? Tikina e 26. E so era cakava ena nodra vinakata mera dokai. Dokai. Kena ibalebale e so e sureta me vuvutaki. Me vuvutaki, e? Rawa, e so rawa ni cakava ena yalo vinaka sara ga ni via vakaraitaka vei ira tale e so o ratou na mataveiwekani. Ia kau kaya tiko, kevaka o via vakaraitaka na yalo na mataveiwekani, na nomudou ka ni matavuvale, e biuta vua nomudou, na cava dou tukuna, nomudou page, e? Biuta ga nomudou page, o vakauta ga vakadodonu vei koya ko iko vinakata me ke tiko me nona. E so na gauna e dau temaki dina na lomada, koya tukuna tiko talatala, e yali tiko na yalo malumalumu. Au nakita meu tabaka, meu vakaraitaka vei ira na kena vo ni au cava, ni au uasivi cake, au vinaka. Tua tale masta na inaki ni noqu biuta baleta ni au vinakata meu tukuna vei iratou ya, o keitou kuita. Ia qo na ka ca tiko, koya tukuni kina iVola Tabu, dua na ka veivakaisini duadua tiko qo na yalo ni tamata. Dredre sara ga, au via me bukila, e? Na gauna au sa, ko sara ga ya, na gauna ga au sa, ba ni sa tiko rawa na duidui, e? Io. Au qai cakava tale so na ka yau me rawa ni qai cava. Levu cake ga na duidui. Me vaka na ka tou veitalanoataka tiko, e? Io, kena ibalebale, e sa yali sara ga kina na yalo malumalumu, e? Dua na vosa keitou vakayagataka, dua na ka dau veivakaisini, e? Na Jeremaia, de so na taroga, Jeremaia 17, ena tikina e 9. Sa ka dau veivakaisini duadua ga na yalo ni tamata. Ka sa dredre ni vinaka. Ko cei me kila rawa? Ko tukuni drau lululu ga vaka, u, e totoka, bula vinaka, e? E oti ya. Qu raica nomu rawa ka. Sele ka vei muria mai. E dau ka na vanua vasu kina, ni vosoti au mai Wainibuka. Na veideqataki, e? Lululu ga. Tabana ni cake bale, dua na deqa tu. Okay, koya ko tukuni tiko qo, e sa curuma mai na loma ni lotu vaKarisito, soqosoqo lotu mai Filipai. E yaco tiko kina. E? Sa nuitaki ni rawa ni da qaqarauni ena noda bula valotu. Keitou sega ni kaya eke me keitou yalana na nomuni vakaitavi na mona livaliva. Keda ga vakatamata yadua, eda dui kila tiko na kena dina. E nanuma tiko na kena isau. E tiko na vakasama e tiko, me da rai tiko ena loloma ni Kalou, na ka ena cakava o koya, ke koya e tiko vata kei keda. Au wilika wale ga e dua na itukutuku tiko qo, e? Qo na matai na, ke me wilika matai na Vakarua wase 10, tikina 19. Ko na ka me caka qo, tukuna qo o koya, 19, mo ni lomani ira na vulagi ni kemuni a vulagi mai na vanua o cei? Ijipita. Raica kevaka e tiko eso e vulagi, so e ka malumalumu ena kemuni maliwa. Vakataki kemuni ga na gauna ni nomuni leqa. Tou vakakoya me lako kea na nomuni cava? Na nomuni loloma. Kua ni da dau viavia, ko tukuna o koya na leqa na noda laveti keda. Matai ni Tui, wase e 8. Ni vosoti au, mo wilika mada ga, e talei tiko vei au. Dua na vakasama e vakaraitaki tiko eke. Ena tikina e 50, e? Tikina e 50, vaka oqo: Ia, mo ni kakua ni cudruvi ira na nomuni tamata, era sa ivalavala ca vei kemuni. Ka sa talaidredre kina vei kemuni. Ia mo ni vakayalovinakataki ira, era a vakabobulataki ira, ka mera lomani ira. Ni ra sa nomuni tamata, 51, kei na nomuni votavota, ko ni a kauta mai na vanua ko Ijipita. Raica qo, qo ko na vakasama ni cava, e? Dua e cakava e dua na leqa, dua na cava. Me dau tautauvata na noda rai, me da dau veiciqomi. Me so na gauna bata keda na noda leqa, ni dua ga e cakava dua na ka, dua tani me na ka au cakava, e au dua veicoqa, yalo kaukauwa, se au sa raica sara ga ni. So na gauna da ciqoma tiko ni so era na tacaqe, so e sega ni raica tiko na ka au raica. Baleta beka e so, e a na ivakarau ni vosavosa ga, e sa matau tiko kina o koya ni a dau rogoca tiko ga ena vanua e tubu cake kina, e? Kerea kevaka e rawa ni dau vinaka toka na noda rai, so mai sakasaka se malewa na nodra ivukivuki e matada. Sega ni baleta ni nakita. Baleta sa matau vua ni a na bula, e a bulataka se sotava o koya ena isususu a susu mai kina. Ia o koya eda dau yalovinaka. Na loloma i Karisito, ko rau kaya tiko na Turaga, na loloma ni Kalou, na nona rai na Kalou me baleti keda. Ki ni yaco ga ya me noda rai. Au kaya na qase, a marava na soko. Amen. Na ka tale, au wilika mada ga na tikina e tolu vata kei na tikina e va, e? Sa tukuna mai o koya na cava sa yaco, na cava sa basika. Ia vakavinavinaka ni o koya e qai biuta tale ga o koya na cava na kena iwali. Io. Na tikina e tolu vata na tikina va, tolu vaqo. Ena Filipai 2, me kakua ni caka e dua na ka ena veileti se na veidokadokai wale ga. Ke bale e dua na ka sa ya caka tiko, me kua ni da cakava ena dela ni noda veileti. Kevaka dou sa veitalanoa, dou bose, me kua ni basika tiko ena veitalanoa ya na veileti. Bata na veileti e dou caka ga ena gauna ni veivosaki. Kena bale ya e dua na iwali ni leqa e biuta tu mai o koya ni da sa veivosaki. Na veileti me kau tani na maliwa ni veitalanoa. Se na veidokadokai wale ga. Noda sa laveti tiko ga e dua. E? Mo dou yalomalumalumu ka dui vakasama ni sa uasivi cake vua ko koya kadua. E? Qo e dua na, qo na iwali sara ga ni leqa o koya era sotava tiko o Paula. Ko sa biuta qo, e? Sa qai tukuna o koya, mo dou kakua ni nanuma na nomudou ka ga ko i kemudou yadua. Raica, kena bale, kua ni dou nanumi kemudou tiko ga na ka me wasei. Ia mo dou dui nanuma tale ga na nodra ka na tamata tani. Na vulagi qo. Sa caka veidigitaki, a caka veidigitaki. Au raica sara qo. Tiko sa na ko dua noqu, na noqu digidigi, au sa na sega ni digidigi me vaka na gagadre tiko ko me rawati, e, me sotavi. Au sa na digidigi ni via kauta cake mai dua noqu cava. Io. Dou rawarawa wale tiko ga noda tukuna na vakasama oqo, e. Ia e dau dredre me da cakava. Au vakabauta e qo e dua na ka me da na masulaka, e. Me da masulaka me vukei keda na Kalou. Me rawa ni tiko vei keda na yalo malumalumu oqo, na noda rawa ni ciqoma na veivakanananu kei na veivakasama eso, me rawa ni vinaka kina na soqosoqo lotu, vinaka kina vuvale, noda tiko vaveiwekani, na noda vuvale levu, e, io. E dua na vakasama levu ya vei kemudrau noqu itokani, na vakasama e kaya tiko Paula, dou kakua ni nanuma nomudou ka ga. Na kena vavalagi e totoka. Don't look at their own affairs. Look at the, na nodra affair tale ga na ka era na baleti ira na tani. Leqataki ira tale tiko ga ya. Ia, kena ibalebale me rabailevu na nomu rai. Kakua ni kauwaitaka, kakua ni dreta mai na ka kece ga, noqu ga, kequ ga, mequ ga. O yau ga. O yau ga. Very self-centered, e? Very selfish na nomu rai. E kaya tiko o Paula, iko mo raica mo kauwaitaka na nodra need, na nodra leqa tale ga na so, e? Na nodra affairs e so tale. Me vakarabailevu na rairai ni bula vakalotu. Me da kakua ga ni tiko vei keda na nanumi keda. Baleta keitou via kaya e dua na ka kemuni na veiwekani. Na bula ni loloma ko me veivakabulai kina o Jisu, kainaki, for God so loved the world that he gave his only. Ke sa dua ga, kena ibalebale na Kalou a solia na ka vinaka duadua ena vukuda. Na loloma ko veivakabulai e dau kauwaitaka na noda bula raraba, e dau veiciqomi, dau veikauwaitaki, dau veilaveti, e dau raica ka mosita na nodra leqa o ira era vakaloloma. Koya e kaya tiko o Paula vei na tikina ko ni sa wilika tiko mai qori tale. E da kauwaitaka na nodra affairs. Kakua ni kauwaitaka na ka ga me baleti koya. Ko dua tale vakasama duadua, kua ni vakasama ni sa uasivi cake vua ko koya kadua, e. Mo iko mo uasivi, kena ibalebale na noqu vuli se na ka e na noqu koroi. Me kua ni vakayagataka ni o yau vinaka cake mai vei iko. Sa tiko ga na rai. Sa tiko ga na rai. Ko vinakata me vakamalumalumutaka o Paula. Ni keirau sa dabe vata kei dua, dina beka ga ni o vakoroi, o koya sega ni vakoroi. Ni keirau sa mai dabe vata, o keirau ni keirau tautauvata. Baleta ya na vanua e dabe kina o lomalagi, o Jisu Karisito. Nona siro mai me vakatautauvatataki ni koya ni dua tale ga na tamata. Kena ibalebale o keda tale ga, me da dabe na vakanananu kei na vakasama qo, au sega ni vinaka cake mai vei dua tale. Sema sa vatau? E talei na qaqani sere tu dau lagata na Heritage, e? He came down to our level so that we can come up to his, e? E vaya, veitalia ga na, dua na bolebole, dua na challenge vei keda na tamata lotu. Veitalia na vakatagitagita ni vuli sa lai yacova, se na itutu, nomu dokai, nomu rogo. Ni ko veimaliwai, yalovinaka, vunitaki ni ko. Siro mai ra. Siro sara ga mai ra. Mai tautauvata, mai tautauvata kei ira. Koya ko na ka sara ga ko tukuni tiko o Paula. Ko so na ka sa curuma tu mai na noda lotu, so na vuvale, na noda, ko ga sa laurai sa toka i cake. Ni da mai tu vata vaqo, sa toka i cake o koya va na level ya. Sega ni siro mai ra, ko qo ko na ka e bibi. E vinakati me. Ni da tou ulutaka na macawa qo e kaya tiko qo na noda duavata, duavata, ena rawa wale ga ena yalo malumalumu. Sa tiko na malumalumu, sa rawa ni o malumalumu tiko, o koya e vuli vinaka me vakamalumalumu tiko, me tiko vata na level qo. Sega tale kina na wasewase, sega kina na rai beci. Tale na kosipeli, e? Io, ena kosipeli. Keitou wasea sara tu ga qo na yavu ni kosipeli. Filipai 4:3, e? Mo dou gumatua sara, mo dou maroroya na lomavata ni Yalo Tabu. Ni dou sa vauci vata ena veivinakati. Okay. Efeso wase va, e? Efeso va, tikina tolu. Tou raica tiko ya, kevaka mani, e sega ni ca na rawa ka vakavuli. Sega ni ca. E vinaka. Ia, na vakasama rau sa vosa kina na turaga, mo raici ira tale na so ena rai e raici iko tiko kina na Kalou. Se o raica na cava iko rawa ni cau kina ena vuku ni ka vanua o sa lai dabe toka kina, ena nodra vukei na kena vo. Na vakasama iko wasea me na tuberi ira, e? Me na, ni na lako vakavinaka kece vei kemuni, o ni na marautaka. But so na gauna ke sa vakamacala tiko o yau, vakamacala oti sara ga oqo o yau, ni tiko vakamalua, au sa bau tamata vuli toka, e? Vakamacala, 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 au qai vosa mai dua e muri. Ko oqo ko e dau teitei tavioka. Ni tukuna tiko, au na vakasaqa, mataratou lako tiko na matanitu, e? Vakasaqa chop suey, kemudou na caka toa, kemudou na, baleta me caka vakavinaka vei iratou. A qai tukuna mai dua, tukuna, ai, oqori mada na ka da sega ni kanikania tiko o kedatou oqo. E? Da sega mada ni kanikania tiko, da mai vakasaqara sara vei iratou. O iratou oqori ratou sa saumi tiko. Kevaka da vakasaqara vei iratou na kakana sara ga o keda kania. Dua na kuro rourou vakalolo dola vei cake na tinika. Ke o vosavosa toka e liu mai na ka ya, cava sa na tarai iko? Vakaio tiko na mataqu. E so na gauna eda sa dau tara ena yalo katakata, ena noda nanuma ni dua e wasea e dua na vakasama, e dua tani mai na rai eda rai tiko kina. So na gauna eda sa dau taura vakatamata, e? O sa vata vakavalagi, e ratou na personal sara ga o koya. E nanuma, sa vali nanuma o yau ni o koya e coqati au. Koya na noda veivosaki, da veivosaki tiko ena ulutaga ko veitalanoa. Ena rawa wale ga ya, tukuni ke. Maroroya na lomavata ni Yalo Tabu. Ke sa tiko na Yalo Tabu ni Kalou, na Yalo Tabu ni Kalou ko na cakava na cakacaka oqo. Ena maroroya na dua, ena maroroi keda. Qai tukuna o koya, ni dou sa vauci vata ena cava? Na veivinakati. O yau na noqu lomani koya oqo, mata ni duidui na ka e raica mai vei au. Na ka e bibi vei au meu raica tiko na duavata ni soqosoqo lotu, kau na biliga tani na neirau cava? Na neirau duidui vakataki keirau. Ni sa tiko na lomavata ya, Masta. Na veivinakati sa na basika. Ena basika ga, na ka na cakava na Yalo Tabu. Na ka na cakava na Yalo Tabu. Kau tukuna, kua ni laveti iko. Ka cakava na Yalo Tabu, dua tale na kena iwaiwai dewadewa, ka vaka oqo o Paula, wase 4 tikina 13, ka vaka oqo o koya. Meda yaco sara ko i keda kece ga, meda lomavata ena vakabauta, ka kila sara na Luve ni Kalou. Qai kaya na tikina oqo, meda tautauvata kei na ivakarau ni tamata dina, era sa sinai sara kei Karisito. Raica ni sa tiko na Yalo Tabu, eda na kauta mai na lomavata, na yalovata. E kai tale ki, ni dua sa vakasinaiti vei Karisito, kei na kena basika tale ga na bula oqo, ni da lomavata. Ka da na maroroya na vakabauta, lomavata ena vakabauta, qai kaya ni ena tautauvata na noda kila na noda veiwekani kei koya na Luve. Ko oqori na ivurevure, e? Ko oqori na ivurevure sara ga. Se vakavalagi tu na koya na so se launching pad. Me rawati qo, koya qo na Yalo Tabu. Na nomu kila na loma i cei? Na loma i Karisito, e? Na noqu vaqo, kena tu beka na vosavosa. Na noqu raica o yau vakatamata yadua, na ivakarau ni rai e raici au kina na Kalou ena ituvaki ni bula au a tu kina. E sega ni sauma vakadodonu ka noqu sa raica na loloma ni Kalou vei au, ena noqu marautaka, au qai daro o yau na matailoilo e raici au kina na Kalou, meu raici ira tale na so ko ra bula wavoliti au. E? Na noqu lomani, noqu marautaka na kena caka vei au. Au sa na cakava kina vei ira tale ko ra bula wavoliti au. Ena ko na vakasama vinaka tou mai raica tu na veiwekani. Keitou sa nuitaka ni vakavure vakasama, e? De so beka na via dredre tiko mai. Baleta beka ni kila tiko so na ka. So tale beka ga na via yalo katakata. De so beka na via rarawa, de nanuma, ei, ratou na lala qo. Vaka ratou sa tukuni au tiko mai. Ke qo na itukutuku ni loloma, tukutuku ni veinanumi. Eda mai veidovi tiko kina. Me rawa ni logaloga vinaka na noda bula vakaitikotiko vakamatavuvale. Ena veivanua eda dui vakaitikotiko kina. E talei na vakanananu qo ena vuku ni Yalo Tabu ena kauta mai na bula ni lomavata kei na veivinakati qo. Au na wilika mada na Filipai na wase 2 tikina 5, ka vaka qo na iVola Tabu. Me tiko ena lomamudou na yalo qo, ka tiko tale ga vei Karisito Jisu. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Me tiko vei kemudou na yalo oqo, me tiko vei kemudou na vakanananu oqo, koya tiko tale ga vei Jisu. Kevaka keitou na qai wilika sobu na mataqali yalo vakacava, mataqali vakasama cava tiko na tikina e 6. Da na qai raica ke na yalo me tiko vei iko, na yalo koya a vakamalumalumutaki kina o koya na Kalou. Kaya vaqo na iVolatabu, tikina e 6: O koya sa itovo vata kei na Kalou, sa sega ni vakasama ni sa butako, ni sa vakatauvatani kei na Kalou. A sa vakadravudravuataki koya, ka kauta vei koya na itovo ni tamata dauveiqaravi, a sa caka me tautauvata kei na tamata. Ia ni sa kune ni sa itovo vata kei na tamata, sa vakamalumalumutaki koya me talairawarawa ki na mate, ia me mate ki na kauveilatai. Na vakanananu koya tiko i ke, na vakasama koya tiko vei keda, na vakarau ni yalo tiko vei keda, me teivaki kina e dua na vakarau ni bula. Na vakarau ni bula koya e tukuna na tikina e 6, tikina e 7 ena Filipai qo na wase e 2. Let this mind be in you. O Jisu a Kalou. Qai luvata kece na itutu, na title vakalou, qai vakadravudravu, vakataki na vosa qo, vakadravudravuataki koya. Pasitaka mai na level ni agilosi. Sa lako mai vei na tamata, ko tiko me dua na tamata dauveiqaravi. Na vosa na veiqaravi, take a form of a servant. Ena vosa vakirikiri vakataki kina, sa mai yaco me tamata, qai lako tale na vakasama na servant. Sa tamata, qai servant, doulos, o koya e yaco me dua na bobula. Ni sa bobula ya, qai kaya na iko, koya qai bolea na mate, ia me mate na kauveilatai. Siro, na vakamalumalumutaki koya qo na Kalou, me tiko vei keda na vakarau ni yalo ka muria mai na Kalou, me veivakabulai kina vei keda. Sa rui ka bibi meda kila keda na veiwekani, na yalo ya e me vakaduavatataki keda kina o Jisu, vuravura, vakaduavatataki vuravura kina kei lomalagi. Emeni? Valavala ca sa tawasei keda tani mai vua na Kalou. Ka na, Aisea 59 tikina e 2. Noda ulutaga tiko ni vula, macawa tolu qo. Jisu nona lako mai qo me vakaduavatataki lomalagi kei vuravura. Tou sa na raica sara ga i ke na gaunisala eda rawa ni vakaduavatataki kina e dua na matavuvale e duidui, e tatawasewase. Sega ni kune tiko na veilomani kei na duavata, sa i koya oqo. O iko, vakatamata yadua, o iko mo cavuta, mo doudou vakamalumalumutaki iko. Ni yaco e dua na veivosaki e duidui, e kaukauwa, e rogorogo malewa. O iko, ni ko tamata lotu, me tiko vei iko na yalo ko ka tiko vei Karisito, mo vakamalumalumutaki iko. Emeni? Emeni. Kakua ni dou vakaraitaka ni ko dua na ka. Emeni. Kakua ni vakaraitaka ni ko vinaka cake mai vua tale e dua, me vaka sa kaya tiko o Paula. Iko raici ira cake na tamata me vaka era vinaka cake mai vei iko. Koya oqo au sa marautaka na vakanananu oqo. Ena gadrevi ke na Yalo Tabu me rawa ni tiko kina vei keda na yalo oqo tiko vei keda. Au na wilika mada ga na Isikeli 36, raica na ka ena cakava na Yalo Tabu ki vei iko. Dua na veisele levu na cakava na Yalo Tabu, na Isikeli wase 36. Kaya na iVola Tabu oqo vei keda, kemuni na veiwekani: Au na solia tale ga vei kemudou na yalo vou. Ia kau na vakacuruma ki na yalomudou na yalo vou, ka na kauta tani mai vei kemudou na yalo vatu, ka solia vei kemudou na yalo e vakalewe. Sa matata sa tu ga i ke o koya na cakava na veisele vakavuniwai oqo ena yaloda, koya ka sa wilika o Jomasta, Jeremaia 17 tikina e ciwa. Ni sa dau veivakaisini ga na yalo ni tamata. E kaya oqo na Isikeli, na Yalo Tabu au na solia, au na cavuraka tani vei kemudou na yalo vatu, ka solia vei kemudou na yalo e vakalewe. Au, keitou via vakavinavinaka nikua, sa rui ka bibi me rawa ni tiko vei keda na vakanananu koya tiko vei Karisito. Na yalo tiko vei Karisito. Na yalo ya, na yalo meda vakamalumalumutaki keda. Ka dua na kena ivakaraitaki vinaka au via kaya vei kemuni, ka na ivola ni Cakacaka. O Mosese a vakatavulici ena vuku kece ga kei na kila ka mai Ijipita. Ia na Kalou a qai sega ni gadreva me vakayagataki koya. Oti e 40 na yabaki na nona training ya, nona vuli ya, nona rawata na vuku. Kainaki o Mosese, qai vakau tale vaqo i Mitiani, me lai qarava tu na nona sipi na vugona. Ena loma tale ni 40 na yabaki. E dua ga na lesoni, lai vulica mai o koya ena loma ni 40 na yabaki ya. Kainaki ena iVola Tabu, o Mosese sa tiko vei koya na yalo e malumalumu, yalo malumalumu mai vei ira na tamata kece ga. Na vale. Taura vakasama. Masta, vosota, au wili ga dua na tikina qo. Baleta wale ga na tikina ya, me tiko ena lomamudou na yalo tale ga ko tiko vei Jisu Karisito, e. Ni sa tiko na Yalo Tabu, eda sa na vakaitovotaki keda tale ga ena itovo nei Jisu. Au wili ga dua na tikina qo ena Joni na wase e dua, ena tikina e 47. Sa raici Nacanieli ko Jisu ni sa lako tiko mai vua, a sa kaya, ni sa tukuni koya, raica, e dua na luve i Isireli dina, sa sega vei koya na dauveivakaisini. A raica? Ia ni sa tiko na cava? Ko na yalo vata ga ko tiko. Sa raici ga o Jisu, sa raici Nacanieli. E dua na luve, sa sega vei koya na veivakaisini. O kila e vei kedatou tale ga, ni tou raica na vakasama oqo. Ni sa tiko na yalo vata ga koya tiko vei Jisu Karisito, sa na sini laurai na bula ni veivakaisini ena noda bula vakalotu, e. O na sini raica sobu e dua. Io, sini raica sobu e dua. Na bula ni veivakaisini sa i koya koya tukuni tiko o Paula koya tou veitalanoataka tiko. Baleta ni vaisulu tu ga na tamata lotu, e rairai tu ga vakalotu, io e yali tu vua na kena itovo kei na kena ivalavala. Ya sara ga na veivakaisini koya tukuni tiko, e. Ena vakanananu kei na vakasama tou veitalanoataka tiko. Ni sa yali ga na Yalo Tabu ena noda bula, sa na basika sara ga vei keda na bula ni veivakaisini. Meda vakaraitaki keda tu ga ni da tamata lotu tu ena vuku ni tutu beka da tu kina. Vakataki au oqo italatala, kevaka au sega ni vakaraitaka dina tu niu dua na italatala, kena ibalebale au dua na tamata veivakaisini. Baleta ni au sega ni bulataka tu na bula sara ga koya e bulataka o Jisu Karisito. Na vale, tou na vale talatala, tou raica vakasama ya, rau sa vosa tu kina tamata ni Kalou, e vosa ko talatala. Nona lako rau sota o Jisu vata kei cei? Nacanieli. Nacanieli. Keitou lako cake na tikina e 45. Sa kunei Nacanieli ko Filipi, sa kaya vua, keitou sa kunei koya sa volavola kina o Mosese ena vunau, qo ko na lima na cava? Lima na ivola. Lima na ivola, koya era dau tukuna na Pentateuch, e, na vosa va Kirisi na tukuna vaqo, vosa va Kirisi na tukuna koya na nomos, na lima na ivola, se ena cavuta tiko na vosa va Iperiu na Torah, na lima na ivola. Koya volavola kina o Mosese kei ira na cava? Na parofita. E, koya volavola tiko, wilika tiko mai talatala na Isikeli 36. E cavuti tiko kina na ka ena cakava na Kalou. Okei. Tou raica na veisele tukuna tiko talatala e cakava na Kalou. E volai tale tiko ga na Kolose wase rua tikina 11. Ni dou sa cilivi tale ga vua ena veicili sa sega ni caka ena liga. Ni dou sa luvata na ivalavala ca ni yago ena veicili sa caka ena vuku i Karisito. Okei. Tou raica tiko na vakasama ya, a lako mai ya na Isikeli, kena ibalebale e sega ni ka vou. Au sa na lako sara qo na ivola i Mosese, ko laurai kina na tamata ko e sega ni dau cava? Veivakaisini. O. Ka tukuni me vakavosa kina o Mosese na vunau kei ira na parofita. E caqo, na Vakarua wase 30 tikina e ono. Ena ciliva tale ga na yalomuni ko Jiova na nomuni Kalou, kei na yalodra na nomuni kawa. Mo ni lomani Jiova kina na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko kei na yalomuni taucoko, mo ni bula kina. Ena veitalanoa na cakava tiko talatala, na veisele ya, lako mai na Isikeli, sega ni ka vou, koya sa davo makawa tiko mai. Sa davo makawa tiko mai. Koya laurai tiko qo ni kune kina o Nacanieli tu ni sega ni tamata e dau cava? Veivakaisini. Veivakaisini. O koya na veicili sa caka tiko mai qo, ia na leqa tou sa raica tiko. Me tiko vei kemudou na yalo qo, e sa vosa tiko na talatala. Ko na yalo qo. O koya sa vosa tiko na talatala levani, sa tukuna o koya. O Karisito qo. Na itutu vakalou, sa qai mai tokara na cava? Na yago ni tamata. Okei, ra veiwekani, talanoa, sucu i vei? Vale manumanu. Vale manumanu. O, e? A qo sa kauti koya sobu sara ga ko ira. Okay. Davo i vei? Luke wase rua tikina e vitu. Co. Co, nodra tikina na manumanu. O. Dua na gauna rau via lewe rua rau via muri koya. Qai tukuna o koya, sa vakairoro na manumanu. Vaqara ko na fokisi. A luve ni tamata ko via muria tiko qo, e sega na cava? Sega na lokoloko. E sega sara na lokoloko, e sega na tikina me vakotora kina na uluna. E sega na nona vale. E sega na nona vale. Ni vunau tiko mada ga. Se vaka ra dau na vunau kina qai sega, qai vodo ko dua na waqa qai biligi wai, ni sega tu mada na itutu ni vunau. Vunau toka koya dua na veidela ni yasa ni ulunivanua ya. Ra soqoni mai na tamata. Se via lima na udolu na tamata ra tu kina. Koya na Jisu dravudravua. Na Jisu dravudravua. Sa via kana o ira ya, e sega na kakana vakani ira kina, qai kune mai na kena na gone, Maciu wase ono, na Joni wase ono. Marika wase ono. Io, Joni wase ono. Vakani ira kina o koya, vakani ira kena. Ika kena, kena madrai o koya na cava. Ia, keitou nanuma ni sa rauta ya. E sega, ko na kena kakana mada ga ko na gone e kau tiko mai ya, ko na padre ni qo, ko na gone lailai qo. E kau tiko mai na kena ika vata na kena cava? Madrai. Madrai. Na madrai ya, e buli madrai cava? Parile. Dua keda nanuma de dua na madrai digitaki qo, sega. E vakamacalataki ena rua na Midrash Rabbah, na nodratou ivola o ratou, mai na Talmud. Midrash Rabbah e vakamacalataka, na kena ivakamacala ena Ruci rua. Na parile, ni caka na madrai parile, ia e kedra ga na manumanu. E tukuni vaqo, fit for animals. But man may eat it in unhappy circumstances. E rawa ni kania na tamata ena gauna sa tu leqa kina na bula. E a na kena kakana e kauta tiko mai na gone. O gone mada ga e kauta tiko mai na kakana ni tamata cava? Dravudravua. E yaco ni kea, qai sa sotavi koya, koya vakadravudravuataki koya, koya tiko e sobu. Ni ciqoma o koya. Io, kedatou nanuma tiko vaka na kana nikua. Kana mada, kana mada, tavioka kei na cua na cava? Bele. Bele kei na ika. De nanuma tiko kedatou. Kana madrai parile kei na cua na ika. E sega. Observe, e tukuni vaqo o koya. Koya qo vaka e dua na standby dish ga o koya. Kena main meal kania tiko o koya na madrai parile. Kevaka sa na mani balavu na soqo, me qai kania vata toka na ika. Me rawa ni cava? Vakalailai na madrai parile, vakalailai na ika. Me rawa ni balavu tiko. Me balavu kina, me balavu. E raica na iyaloyalo ni koya, koya kauti koya sobu mai. Okay. Tou raica na veitalanoa. Maciu wase ono. Maciu 26, vosota. Kila ratou sa vakarau lai kana vata ni lako sivia. Sa qai vakasama o ratou. A, ena lai caka i vei na kana qo? Sa qai tukuna o koya vei rau na rua. Wei, drau lako na tikina ya, e? Drau lako na tikina. Io, drau lai tukuna vei koya na itaukei ni vale ya. Sa kaya mai na turaga, sa voleka na noqu siga. O yau kei na noqu matavuvale. Me keitou mai ia na kana vata ni lako sivia i vei? Ina nomu vale, e qai lako vei o ratou. Lako na tamavale cake. O ratou sa na qai vaqara na vanua o ratou lako kina. E? Oya na veitalanoa, ko tou veitalanoa tiko kina qo. Okay. Na gauna sa lai mate kina o koya, na gauna sa lako mai na veilewaitaki, ratou qai vakaisulu tiko, dua na isulu ni tui, isulu lokoloko, e? A na isulu vakatui, a na ici. Na gauna mada ga sa qai lai bulu kina. E bulu i vei? Ko sega ni bulu nodra ibulubulu na qase. E lai bulu tani o koya. Ia na kana vata ni lako sivia, na Joni wase 13. O koya qai lako mai o koya qai tekiduru. Me mai tikina e ono. Joni 13, tikina e ono, sa na wilika vei keda. Sa qai lako mai ko koya vei Saimoni Pita. Sa kaya vua ko koya, noqu Turaga, ko ni sa vuya li na yavaqu? E dua ko sa vei cakava qo na itovo sara i tamada. Dauveiqaravi. Io. Siro sobu sara. Sa vei siro sobu sara ga koya. E? Okay, tou raica tiko ya. Ko na yalo qo, qai tukuni vaka me tiko vei kemudou na yalo qo ko e cava? Tiko tale ga vei Jisu. Ena vakarau ni vakasama qo, e kauti koya sobu. Me rawa ni cava? Ni me kauti keda cake ko koya. Ya na veitalanoa totoka toka i ke. Ni sa siro qo o Jisu me rawa wale ga me lai vueta mai e dua e toka, kena bale e vakavulici kedatou tiko na vakasama qo. O kedatou tale ga me tou vakamurimuri Jisu, me tou siro sobu tale ga me tou vueta cake e dua na bula. Vinaka vakalevu tale, donu vinaka na ka tale qo ra veiwasei yani. Na principle ni noda bulataka na lotu vaKarisito. Na kena principle qo, you need to humble yourself. Me ko rawa ni vueta cake kina na bula ni ratou na luvemudou, vei kedatou na tatanana. Vei kedatou na italatala, dauveiqaravi, me da veivueti vei ira na noda lewe ni lotu. Keda me tou vakamalumalumutaki kedatou sobu. Me kedatou rawa ni veivueti cake. Ya ga na gaunisala, na process ka muria mai o Jisu, vakadravudravuataki koya, me rawa ni da mai vakavutuniyautaki, me da veivakatataki. Baleta na principle qo, veicalati sa tu ga kei na vakarau ni bula i vuravura qo. Sa bau ka dredre me da vakamalumalumutaki keda. Sa da talavi tu ga na yalo, da levu na gauna. Ia au vinakata meu kaya. Ia na spirit ni veiqaravi nei Jisu, ia na spirit ni masu. Spirit ni sokalou. E dua tiko ga na kena spirit. Raica na ka vaqo o Jisu ena Same 51. Na isoro e donu vua na Kalou, na yalo sa raramusumusu ka bibivoro, sa sega ni cata na Kalou. Kena ibalebale, Talita. Ia koya ga na Same 34 tikina 18, e totoka vei au, vei kemuni na veiwekani. Sa voleka ko Jiova vei ira sa raramusumusu na yalodra, ka vakabulai ira sa dasila na lomana. Da na raica qo na attitude ni yalo malumalumu qo, na yalo malua, na yalo raramusumusu. E donu kina na nomu isoro vua na Kalou. E donu kina na nomu torovi koya na Kalou. Sa qai kaya o Jisu ena Maciu wase 5 tikina e 3, sa kalougata ga ko ira sa yalo malumalumu, ni sa nodra na matanitu vakalomalagi. So this is a principle me da veivakatataki, me da veivueti vei ira kece na wekada, da leqa, na lewe ni matavuvale era vakaleqai tiko. O keda na tatanana, me da vakamalumalumutaki keda ena yalo ya, me da veisusu kina, me da veituberi cake kina vei ira na luveda ena noda loma ni matavuvale, vaka kina vei keda ena loma ni soqosoqo lotu. Ratou sa lai kauti koya mai na bogi mai na were. Moqe? Sega. E sega. Okay, vaka sa tukuna na talatala, lai masu, na bula ni masu. Me tiko tale vei keda, e? Na gauna sa ratou lai veisiko yani kina, na siga ni yavala ko sa kau mai o koya vei Pailato. E vuqa na ka e via taroga ko vei koya o Pailato. Luke 23, e? Tikina e 8. Ia ni sa raici Jisu ko Eroti. O, tikina e 4. Sa qai kaya ko Pailato vei ira na bete levu kei ira lewe vuqa, qo mai lai vesu mai o cei? Ia, vesu mai o Jisu qo. Tikina e 8, vosoti au. Ia ni sa raici Jisu ko Eroti, sa reki sara, ni sa gadreva makawa me raica, ni sa vuqa na ka sa rogoca vua. Sa nuitaka me raici koya ni kitaka e dua na cakacaka mana. Sa qai vuqa na ka sa tarogi koya kina. Sa sega na ka sa kaya vua ko koya. Vulica me cava? E vulica me dau galu. E? E vulica me dau galu. Ke o kedatou ya, era sabilaki koya mada ga, vica na kena isabi. E sauma? E sega. Ke qo ko na yalo ko tiko. Sa tiko na yalo ni dau masu, so na gauna e lako vakatikitiki, e? Yalo na veitalanoa vata kei na Kalou. Vei kedatou wili Vola Tabu, e? Bula ni noda masumasu. Ni so na gauna e tau na kemu vosa, vinaka ga mo cava? Mo galu. E levu na ka, o na maroroi kedaru, maroroi na kedaru yaloyalo, o ira ko ra sema vei kedaru, vakavosivi, o na maroroya na duavata, ni bula vakaisoqosoqo lotu, vakamatavuvale, na bula vakaitikotiko. Ke o dina, na dina ena cava? Ena dina tiko ga, na dina ena sereki iko, ko na sigi veisau. Na ka masta vosota ni na mai tukuni tiko o Paula. Na yalo oqo me tiko tale ga vei kemudou. Baleta oqo tale ga na ka sa lako curuma o Paula. Ko sa vakila, e? Me vaka na ka tou tukuni tiko, na ka sara ga e lako curuma o Jisu Karisito, na rarawa, na mosi, e galu, e vaka tale ga, e lako curuma tale ga o cei? O Paula tale ga. Baleta ni ko sa vakila na dina ni tiko vata kei au o Jisu, ko na yalo ga e tiko vei Jisu, e tiko tale ga vei Paula. Ko oqo ko e lako curuma tale ga kina o Paula. Na veika kece koya, me vaka ga yaco vei Jisu, yaco tale ga vei cei? Yaco tale ga vei Paula, e? Io. Koya tale ga, koya o Paula e vosa tiko koya na nona experience, e? Io, na ka sa experience taka koya, ni tiko tale ga vua na yalo i Jisu Karisito, ko na ka ga yaco vei Jisu Karisito. E yaco tale ga vei Paula, na vu ni nona qaqa ga, baleta ga ni sa tiko tale ga vei koya na yalo ko tiko vei Jisu Karisito. Tou sa raica na cava, matai ni Korinica, e? Walu, e? Tikina e 2, e? Okei. Keitou sa raica vaka ni sa yaco mai na gauna me sa mai cava kina na noda veitalanoa. Ena veitalanoa keitou sa cakava tiko, ena rawa wale ga. Kevaka eda vakatara na Yalo Tabu ni Kalou me vukei keda. Me rawa ni da raica na ka e mai bulataka o koya, e sotava ena nona bula vata kei keda. Kedatou kila ni sega ni ka rawarawa, e? Sigi dua dau via druka, e? Sigi dua dau via druka, sigi dua e dau via vosota na vosa kere, via lusi. Keda vinakata kece tu ga na vakasama ni meda talavi, meda laurai, meda, e? Ka vinaka kece ga baleti keda. O vakatama dua na vosa ko masta. Qori sa vaka tu na ivalavala ca da nakita tu lomani. E? Me keda sa laurai tu meda liu. Ia sa ka na ivalavala ca, veibasai sara ga kei na itovo ni bula nei Jisu, se cava na laurai. Me kedatou, me tou na raica ya na ivalavala ca e sa bau. E sega soti ni keda dau via kaya, o, ko era mateni, ko era leqa qo, leqa qo. E, veileqa lalai. Na noda dau via vakaraitaki keda ni da uasivi cake mai vei ira, e na yalo sara ga ni Setani. E ya ga na spirit ni Setani, se vaka. Ni dua na ka me vakarau yaco, meda taroga. Na cava ena cakava o Jisu? Ke tiko i ke o koya. E? Raica, dua na, me vosoti au, bera wale ga niu mai, tou sa vakarau tinia. Joni 13, e? Tolu, Joni 13, qo dua na vakaraitaki vinaka. E vica na ka sa kila tu ke o Jisu. Dua, sa kila o koya, Joni 13 tikina e 1. Sa kila ko Jisu ni sa yaco mai na nona gauna. E? Tikina e 3, sa kila ko Jisu ni sa solia ko Tamana na ka kece ga, na lewa i ligana, e? Okay, na lako mai na tikina 11, ni sa kilai koya, ena soli koya yani. Rau sa kilai koya rau. Sa kilai koya rau toka. Ke toya, masta? O, misi. Misi, bukitara kena vere, me so viritou na batikana, me kinisi koya koso. Isa, na ka dina toka. O tia, a bataka toka kena bose, toka kena lobi, me so vatura mai dua na ka. Okei, sa qai caka ya. Qo na veitalanoa tou sa vakarau me tinia toka kina. Sa qai tukuna o koya vei iratou, e dua ga vei kemudou ena cava? Dua ga vei kemudou qo ka sa na, koya ga keirau na tokoca vata na laqeti au, e? A tia, kabi sara o Pita vei Joni. E qo na tou bula soqosoqo, kabi sara koya vei Joni, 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 taroga, taroga qo, o cei, o cei. Nanuma tiko, ko na Pita tiko ga qo, ko na mua ni kana vata ni lako sivia qo, ratou lako kina na were. Masumasu, yaco mai na sotia. E dua na ka e kauta voli o koya na cava? Isele. A isele. Ko na isele ya ko a cadruti dua kina daliga i Maliko. Okei. Joni 18, e? Qai ke, qai taroga ko vei Joni, Joni, Joni. Taroga, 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 o cei, o cei. O keda tou vaya, me a tukuna o Jisu. O Judasa. Tamani vei a ke caka vata. Nanuma o koya sa tukuna oti na tikina, na wase 16, 18 ni Maciu. Tukuna o Jisu ni o koya na mate, tukuna o koya sega, o cei tukuna mo na mate? Sega sara. E? O koya sa tukuna, tukuna vei koya o Jisu, lako tani takuqu cava? Setani. Okei, sa vakatoka na nodra veivosaki. O cei, o cei, sa qai tukuna o Jisu, o koya ga keirau na tokoca vata. Vei keda tou, e a vaka me saini, me vakaraitaki, ko na tamata ga keirau kana solia vua. Koya sara na tamata ya. Ia e leqa. Ni soli Tokoca kece. O ratou na tokoca kece ga na dua na veleti. O ratou na kana kece na veleti qo. Vei ira, vei iratou, ni sa tukuna o ratou, via kila tiko o ratou, o cei na tamata qo? Qai sau ni taro solia o Jisu. E nodra itovo vakavanua ra veiwekani, e dua tani. Keu sa kana o yau, kana veleti ya, na kana kina o toro kina kena o talatala Ivani, talatala Sereli, so tale era tiko. Ka via tukuna o Jisu vei iratou, kemudou via vaqaqa, o cei na tamata ena soli au yani? O yau via tukuna vei kemudou na bibi ni nomu vakatetea, the extension of friendship. Mo vakatetea na veiwekani qo. Vei se cava ga e cakava na tamata, vei ira kece qo, vakatetea vei ira na veiwekani qo, e? Ke o kedatou ya, e? Au sa mai tinia na vakasama qo. Qo na imatai ni Pita wase e rua, tikina e 21, au na wilika sobu ga ni bera ni da masu. Ni dou sa kacivi me vaka kina. Ni sa vosota tale ga na Karisito na rarawa ena vukumudou. Sa laiva vei kemudou na ivakarau. Dou muria na we ni yavana. O koya sa sega ni cakava e dua na ka ca. Sa sega ni kune e gusuna na dauveivakaisini. Ni sa vakasewasewani ko koya, sa sega tale ni ena veivakasewasewani. Ni sa vakararawataki tiko, sa sega ni vosa cudrucudru. Sa laivi koya ga vua sa lewa vakadodonu. 24, o koya ga vakai koya ga sa colata na noda ivalavala ca ena yagona ena kauveilatai, me da mate tu ki na ivalavala ca, ka ia na ivalavala dodonu ena noda bula. Ia sa we ni kena kuita, dou sa vakabulai kina, sa lavetaka na Aisea 53, e? O. Sa qai tukuna o koya. Ni dou a vakataki ira na sipi sese, ia dou sa qai saumaki tale vua, qo ni sa caka na veicili qo, e? Na veisele. Na ivakatawa, o koya sa vakaraica na yalomudou. Ko me tiko ena yalomudou qo. Na yalo malumalumu, na yalo qo. Ko tiko tale ga vei cei? Vei Karisito Jisu. Ra veiwekani, ena vanua keitou via mai biuta toka kina, vakele kina veitalanoa ena tiki ni gauna qo. Se cava na lesoni ko raici iko rawa kina, se cava na bula eda lako curuma. Kevaka e so vei keda, eda kaya vaqo ke mataveilewai, guilty, sa vakadinadinataki na icala. Nanuma na wekaqu, sega ni se bera sara, se dola tiko na katuba. Se rawa ni yaco e dua na veisau, ka wale ga e taroga o koya, na io ga mo solia mai. Vakaio ga na lomamu, kerea vua na Kalou me cakava ya ki na nomu. Sa cakava vei keitou, cakava vei ira tale na so. Se rawa ni cakava tiko ga, ka e cakava tale ga ki na nomu bula. Ia na idola ni io ni katuba qori, e tiko ga qori. Neimami Kalou, ni qai vukei keimami. Ni keimami vakaio mo ni cakava na cakacaka qo, ni veisele ki na neimami bula. Ni vosoti keimami na vuqa na gauna keimami yavalata kina na vanua keimami bula tu kina. E yali dau yali tiko na nomuni bula kei na nomuni vakanananu. Ni vukei keimami nikua, ke dua e rai tiko mai e nona tale ga na itukutuku oqo, ni qai vukei koya ena nomuni gaunisala veivakurabuitaki. Me na qai tu cake o koya me ra qai raici koya na wekana. Sa yaco na veisau, sa kauta mai na duidui ena nodra bula vakaitikotiko. Vinaka vakalevu na nomuni veivuke ena tiki ni gauna oqo, ena bula cava ga e nona tiko na itukutuku oqo. Vakasukai keimami na nomuni loloma, kauti keimami vata tale mai ena macawa sa tu mai. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami soro, neimami vakabula tale dina duadua ga. Emeni. Emeni.